What a shot! It's a चौका. Miracle Yadav not checking. Yeah, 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 चौका, it's goal. प्यार था वक्त नहीं जो बीत गया दो पल में। ଦୋସା ବହୁତ ପ୍ୟାରି ଲାଗୁଛେ। ଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ବେଶୀ ପ୍ରାଇସ୍ର ନାଇଁ, 30 ରୁପିଜ୍ର ପ୍ରାଇସ୍ ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଆଏ, ଝାରସୁଗୁଡ଼ାର ଫେମସ୍। Hey guys, good morning, welcome back to my channel with a new vlog. କେନ୍ତା କେନ୍ତା ସମସ୍ତେ ଅଛନ୍? ଆଶା କରୁଛେ ସମସ୍ତେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଥିବେ ଆଉ ଭଲ୍ ଥିବେ। ତ ଗାଇଜ୍, ଆଜି ମୁଇଁ ସକାଳୁ ସକାଳୁ ଇଟା ଉଠିଗଲିନ। ଉଠିଗଲିନ କାଏଁଯେ, ଆପଣ ଭଲସେ ଜାଣିଥିବେ, କାହିଁକି ସକାଳୁ ସକାଳୁ ତମର ଭାଇ ଯାଏସି ଲୁହା ଟେକି। क्या बोला तूने? ଭାଇ ଘରେ ଯାହାକେ କାମ କରବାର୍ ଲାଗି କହିଲେ ବହୁତ ସାରା ବାହାନା ବାହାର କରୁଥିଲା, ଇଟା କରେ ସେଟା କରେ, କରି ନି ପାରେ ନି ପାରେ, ଇ ସବୁ ବାହାନା ବାହାରୁଥିଲା। ଇହାଦେ ଖୁଦ୍ ବଖୁଦ୍ ନିଜେ ସକାଳୁ ସକାଳୁ ଉଠିକି ସେଟା ଥରେ 5-6 ବଜାରୁ, ଏବେ ଫିଲହାଲ ବାଜିଛେ 6:30 ବାଜିଛେ, ନିଜେ ଉଠିକି ମୁଇଁ ନିଜେ ଯାଉଛେ ଫେର୍ ଇହାଦେ ଲୁହା ଟେକି। ଆରେ ତ ଘର ଲୋକମାନଙ୍କୁ କାଣା କାଣା କହିବି? ତ ଏନ୍ତା ହେସି। ତ ଫିଲହାଲ ଲେଟ୍ ନି କରୁ, ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଯିମା ଲୁହା ଟେକି। ଏବେ ଜିମ୍ ହେଇଗଲା ଖତମ, ପୁରା 1 ଘଣ୍ଟା ମାରଲି। ତ ଗାଇଜ୍, ଏବେ ଯିମା ସିଧା ସରବାହାଲ ଫିଲ୍ଡକେ, କ୍ରିକେଟ ଖେଲି ଯିବାର ଅଛେ। ତ ଏବେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଯିମା। What a shot! It's a चौका. Miracle Yadav not checking. Yeah, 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 चौका, it's goal. Oh my God, this ball is coming. What a shot! ବଲ୍ ଚାର୍ ନାଇଁ ଯେ ଏଇଟା, ସିଓର ହେ, ହଁ, ହଁ। Oh my God, it's a catch. The big is not catching, catching, catching. ଗାଇଜ୍, ଫାଇନାଲି ଇଟା ମୁଇଁ ରୁମ୍ରେ ପହଞ୍ଚିଗଲି। ଆକ୍ଚୁଆଲି କ୍ରିକେଟ୍ ଖେଲିକି ଆସୁଥିଲି ବେଲେ ବାଟେ ଦେଖିଲି କି ଦହିବରା ମିଲୁଛେ ବୋଲେ ଟିକେ ମନ ଟିକେ ରହଲା ନାଇଁ, ତ ସେଥିଲାଗି ଦହିବରା ଟିକେ ଘିନି ପକାଲି। ଆଉ ଫିଲହାଲ ଏଟା ରୁମ୍ରେ ପହଞ୍ଚିଗଲିନ। ବାକି ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ରୁମ୍ ପୁରା ଲକ୍ କରିଦେଇଛନ୍। ଆକ୍ଚୁଆଲି ବୋଧେ ଡ୍ୟୁଟି ସମସ୍ତେ ପଳେଇ ଗଲେନ, ଆଉ ସମୀର ତ ବୋଧେ ପଳେଇ ଗଲାନ ଜିମ୍, ବୋଧେ ଆଜି ଯାଇଛେ ବହୁତ ଦିନ ପରେ। ତ ଏବେ ରୁମ୍କେ ଯିମା, ଫେର୍ ଦହିବରା ଯେନ୍ଟା ଅଛି ସେଟା ଖାଏମା, ବାକି ନାସ୍ତା ବି ଖାଏମା। ତ ଗାଇଜ୍, ଫାଇନାଲି ନାସ୍ତା ଫାସ୍ତା କରିଦେଲିନ। ତ ଗାଇଜ୍, ଏବେ କରବାର ଅଛି ଆମକୁ ରୋଷେଇ, କାଏଁଯେ କି ବହୁତ ବଡ଼ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଆଏ ସେଟା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୋଟେ ବ୍ୟାଚଲର୍ ଲାଇଫ୍ରେ ତମେ ଆସିକି ରୋଷେଇ କରବାରଟା ବହୁତ ଇଜି ଲାଗ୍ସି, ବାକି ଇଜି ନୁହେଁ ସେ। ଯିଏ ବି କରୁଛେ ସେମାନେ ହିଁ ଜାଣିପାରୁଛନ୍ ସେଟା। ଆମକୁ ଲାଗ୍ସି କି ଯିଏ ଘରେ ରୋଷେଇ କରୁଛେ, ତ ବହୁତ ଇଜି କାମ ଆଏ, ରୋଷେଇ ବାସି କରିଦେଲା, ଝାଡ଼ୁ ଫାଡ଼ୁ ଟିକେ କରିଦେଲା, କାମ ଖତମ ଆଏ। ବହୁତ ବଡ଼ ଟାସ୍କ ଆଏ ରୋଷେଇ କରବାରଟା, ଘର ମାନେ ମେଣ୍ଟେନାନ୍ସ କରବାରଟା। ଯେତେବେଲେ ଆମ ମା ମାନେ, ବହେନ୍ ମାନେ ଯେନ୍ ମାନେ କରସନ୍ ବି, ଆମକୁ ଲାଗ୍ସି କି ବହୁତ ଇଜି ଆଏ, ବହୁତ ଇଜି। ଇଜି କିଛି ନାଇଁ ସେ। ଯିଏ ଗୁଟେ ଦିନ କରବାର୍ ଲାଗି ଇଜି ଆଏ, ଲେକିନ୍ ଡେଲି ଡେଲି କରବାରଟା ବହୁତ ବଡ଼ ମାନେ ଟାସ୍କ ଆଏ। ଯିଏ କରୁଛେ ସେ ହିଁ ଜାଣିପାରୁଛେ ସେ। ଆମେ ଏଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମ ରୋଷେଇ ଯିଏ କରସି ସେ ଆସବା ନାଇଁ, ଏଇଟା ହେଇଗଲାନ ଫିଲହାଲ 8-10 ଦିନ ହେଇଗଲାନ। ଆକ୍ଚୁଆଲି ତାଙ୍କ ଘରେ କିଛି ମେଡ଼ିକାଲ ଇସ୍ୟୁ ଅଛି, ତ ସେଥିଲାଗି ସେ ଆସବା ନାଇଁ। ତ ଇ ଏଟା ମାନେ ଆମେ ଏଟା ଡେଲି ବେସିସ୍ରେ ଆମେ କରୁଛୁ ଏବେ। ତ ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ରିଏଲାଇଜ୍ ହଉଛି, ଆକ୍ଚୁଆଲି ନିଜେ ଫିଲ୍ କରିପାରୁଛୁ କି ମାନେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମଟା କାଣା ଆଉ କେତେ ମାନେ କାଣା ଲାଗ୍ସି। ଡେଲି ଡେଲି ବେସିସ୍ରେ କଲେ ଜଣା ପଡୁଛେ, ଆଉ ସିଙ୍ଗଲ୍ ଡେରେ ସେଟା ଜଣା ନାଇଁ ପଡେ। ତ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଇ ଏନ୍ତି କରିକି ହିଁ ମାନେ ଆମ ମା ବହେନ୍ ମାନଙ୍କୁ, ଯେନ୍ ମା ମାନେ ଯେନ୍ ଘରେ କାମ କରସନ୍ ଡେଲି, ତ କେନ୍ତା ତାଙ୍କୁ ଲାଗୁଥିବା ଆମେ ସେ ଜିନିଷଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଫିଲ୍ କରିପାରୁଛୁ। ମାନେ ମୁଇଁ ଫିଲହାଲ ମୁଇଁ ପର୍ସନାଲି ମୁଇଁ କହୁଛେ, ମୁଇଁ ନିଜେ ଫିଲ୍ କରିପାରୁଛେ ଇହାଦେ କି ଫିଲହାଲ ମାନେ କେନ୍ତା ତାଙ୍କୁ ଫିଲ୍ ହଉଥିବା ବୋଲି। ତ ଲେଟ୍ ନି କରୁନ୍, ଆଉ ଡ୍ୟୁଟି ବି ଯିବାର ଅଛେ, ତ ଡ୍ୟୁଟି ଯିବା ପହିଲାରୁ ହିଁ ସବୁ ଜିନିଷ ଖତମ କରବାର ଅଛେ। ତ ଯିମା ଏବେ ଭାତ ରାନ୍ଧମା, ତୁନ ରାନ୍ଧମା, ଜାଣା ଜାଣା ବି ରାନ୍ଧମା। ତ ରାନ୍ଧବା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାନ ଆକ୍ଚୁଆଲି, ପୁରା ଭାତ ପାଣି ବସି ଯାଇଛେ, ଏବେ ଏଟା ଫୁଟଲାନ ଭାତ। ତ ଭାତ ରାନ୍ଧମା, ଡାଲି ରାନ୍ଧମା ଆଉ ଖଟା ହିଁ ରାନ୍ଧମା। କାଏଁଯେ କି ବେଶୀ ଆଇଟମ୍ ଆମକୁ ବନେଇ ଆସେ ନାଇଁ, ଆଉ ଯଦି ବି ବନେଇଲୁ ବୋଲେ ଟେଷ୍ଟ ଭଲ୍ ଆସେ ନାଇଁ। ଇ ଯୁଡି ଆଇଟମ୍ ହିଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଭାତ, ଡାଲି, ତା ସାଙ୍ଗେ ଯଦି ଭଜାଟେ କରିପାରବ ବୋଲେ ଭଲ୍ କଥା, କି ନ କରିପାର। ସୋ ଗାଇଜ୍, ଏବେ ଆମେ ଗାଧା ପାଧା ସାରିଲୁନୁ। ସୋ ଗାଇଜ୍, ରୋଷେଇ ସାରିକି ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୁଇଁ ଇଟା ଗାଧି ପାଧିକି ରେଡ଼ି ହେଇଗଲିନ। ତ ଆଜି ଆମର ରୋଷେଇରେ ମୁଇଁ କାଣା କାଣା କଲି ଟିକେ ଦେଖିବ। ତ ଗାଇଜ୍, ଆଜି ଆମର ହେଇଛେ ଇଟା ସାଲାଡ, ଇଟା ହେଇଛେ ଡାଲି, ଇଟା ହେଇଛେ ଭାତ। ତ ଟେଷ୍ଟ କରିକି ବତାବ କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଟେଷ୍ଟ। ମାନେ ତମେ କେନ୍ତା ଟେଷ୍ଟ କର, ମୁଇଁ ଖାଇବି ତମେ ବତାବ, ହାଁ। ତ ଗାଇଜ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ଦୁକାନରେ ପହଞ୍ଚି ଗଲି। ତ ଇହାଦେ କର୍ମା ଡ୍ୟୁଟି, ଆଉ ମଜାକ ମସ୍ତି ନାଇଁ ସେ, ସିଧା କର୍ମା ଡ୍ୟୁଟି। ଆଚ୍ଛା। ତ ଗାଇଜ୍, ଇଟା ଏବେ ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲା। ଟାଇମ୍ କେତେ ହେଲା ରେ କନ ଭାଇ? ଦାରୁ ପି ଯିବା। ନା। ଟାଇମ୍ क्या बोला तूने? କେତେ ହେଲା ବୋଲ ନ ଭାଇ? 7:32। 7:32। ତ ଏବେ ଆମେ ଟିକେ ନାସ୍ତା କରିବା ବାହାରଲୁ, ଆଉ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଆଜି ଆମେ ଯାଉଛନ୍ ମନୋଜ ଭାଇ। କଲେଜ ଯିମା, କେନ୍ ଯିମା? ଭେଜ୍ କେନ୍ ଖାଇଯିମା? କେନ୍ କି ହୋ? ତ ଆମେ ଇଟା ଯାଉଛୁ ଇଟା ନାସ୍ତା ଖାଇ, ଆମର୍ ଆନ୍ନା ଦୋସା ସେଣ୍ଟର, ଯେନେ କି ଝାରସୁଗୁଡ଼ାର ଫେମସ୍ ଦୋସା ସେଣ୍ଟର ଆଏ ସେଟା। ତ ସେନକେ ଆମେ ଯିମୁ ଇହାଦେ ଦୋସା ଖାଇ, ଦୋସା ଖାଇ। ନି, ହେଇଯିବା। ତ ଗାଇଜ୍, ଫାଇନାଲି ଆମ ଦୋସା ଆସିଗଲାନ। ତ ଦୋସା କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍। ଦୋସା ବହୁତ ପ୍ୟାରି ଲାଗୁଛେ। ଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ବେଶୀ ପ୍ରାଇସ୍ର ନାଇଁ, 30 ରୁପିଜ୍ର ପ୍ରାଇସ୍ ରହିଛି, କିନ୍ତୁ ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଆଏ, ଝାରସୁଗୁଡ଼ାର ଫେମସ୍ ଆଏ। ତ ଗାଇଜ୍, ଆମ ଶ୍ରୀକାନ୍ତ ଭାଇ ବନଉଛନ୍ ଆମର ସିଜଲିଂ ବ୍ରାଉନି, ଟିକେ ହେଟା ଟିକେ ଦେଖି ପକାମା କେନ୍ତା କେନ୍ତା ବନଉଛନ୍। ସୋ ଗାଇଜ୍, ଇଏ ହଉଛନ୍ ଆମ ବୀରେନ ଦା, ତାଙ୍କ ବାର୍ଥଡେ ଆଜି, ତ ହାପି ବାର୍ଥଡେ ଦାଦା। ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ ଭାଇ। ବୋଇଲେ ବାର୍ଥଡେରେ କାଣା କାଣା ଗୋଟେ କିଛି କହ। ବାର୍ଥଡେ କାଣା କହିବି ଭାଇ? କହ କିଛି ଗୋଟେ, ପାର୍ଟି ଫାର୍ଟି ଦବ କାଣା କିଛି ନାଇଁ। ପାର୍ଟି ଦିଆ। ତ ବୀରେନ ଦା is not party giving us, ତ ପାର୍ଟି, ଲେଟ୍ ପାର୍ଟି। The party is late. ଧରା ଫରା ଟୋଟାଲ ମାନେ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଧରସନ୍, ପିଲାମାନେ ଟୋକାନ୍। ହାପି ବାର୍ଥଡେ। ହାପି ବାର୍ଥଡେ, ଦାଦା। ତ ବବଲୁ ଦା ୱିସିଂ ଦ ବାର୍ଥଡେ। ସୋ ଗାଇଜ୍, ଇଟା ଦୁକାନ ବନ୍ଦ କରିକି ରୁମ୍କେ ପଲେଇ ଆସଲିନ, ଖାନା ପିନା ବି ସରିଗଲାନ, ତ ଫିଲହାଲ ଶୋଇବା ଲାଗି ଯାଉଛେ। ତ ଆଜି ଲାଗି ଫିଲହାଲ ଏତ୍କି ହିଁ ଥିଲା ବ୍ଲଗ୍। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ ଲାଗଲା ବୋଲେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ସେୟାର କରବେ ଆଉ କମେଣ୍ଟ କରବାଟା ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଆଉ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ, କାଏଁଯେ କି ଆଗକେ ଆଉ ଏନ୍ତି ବହୁତ ସାରା ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖବାର୍ କି ମିଲବା। ତ ଫିଲହାଲ ଆଜି ଲାଗି ଏତ୍କି, ଟାଟା, ବାଏ ବାଏ, ଗୁଡ୍ ନାଇଟ୍।